ແລະຂໍຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນໃນທຳ ຈົ່ງມີແກ່ພໍ່ແມ່ອອກສັດທາ ອັນໄດ້ຊວນກັນມາ ສາທຸອະນຸໂມທະນາ ອິບຕານໃນວັນມື້ນີ້. ເມື່ອເຊົ້ານີ້ເຂົ້າມາເນາະ ແມ່ອອກນາຍສິນນາງຫຼົງໃນກໍ ຮໍຕະລາປັນນີ້ໜຶ່ງຄາໃນວ່າ ຄົນເຖົ້າເຂົາໃຄ່ຟັງນາໃນວ່າ. ຄົນໜຸ່ມເຕີບໍ່ໃຄ່ຟັງແນ່ ຄົນເຖົ້າໃຄ່ຟັງໃນ ຮໍປັນນີ້ນະ ກໍຮໍກຳລຽວເທົ່ານັ້ນ ມັນຕີແລ້ວການກຳລຽວເນາະ ແມ່ອອກເນາະ. ກຳພໍຢາດນ້ຳມາສຳ ລົວເອົາກອກນ້ຳຢາດໄປປຽດ ຍົກໆ ຍັກໆ ບໍ່ທັນໄດ້ຟັງ. ໃນວັນມື້ນີ້ໃນກໍ ໝາຍມີແມ່ອອກນາຍສິນນາງຫຼົງເປັນເກົ້າ ລູກເຕົ້າ ແມ່ອອກນາງນ້ອຍ ແມ່ອອກນາງແສງອາມ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຕັງເສ້ງເນາະ ໄດ້ມາສືບຊະຕາ ຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ ແລ້ວກໍຕານໄປຫາໝູ່ໄຊຍະຄະກຸນ ເປັນສາມມຽວໃນວັນມື້ນີ້. ຄົນໜຶ່ງກໍ ຢາມຜີເທື່ອ ມັນເຈິງໃດລົວໄດ້ມີເຮືອນໜຶ່ງຫຼັງອະ ແມ່ອອກເຂົາ. ອັນນີ້ໃຜໃນກໍປາດຖະໜາໃຄ່ມີເຮືອນ ປາດຖະໜາໃຄ່ຢູ່ເຮືອນດີເຮືອນງາມເໝືອນກັນກູ່ກໍ. ກູ່ກໍເກີດມາຍາວໃນ ເຮືອນໜຶ່ງຫຼັງເຈິງໃດມີນີ້ ອັນນີ້ເປັນກຳປາດຖະໜາຂອງໃຜຂອງມັນນະ ແມ່ອອກເຂົາ. ຢູ່ທີ່ໃດໃນກໍບໍ່ເໝືອນເຮືອນເຮົາ ກະຢູ່ເຮືອນເພິ່ນກໍບໍ່ເໝືອນເຮືອນເຮົາ ກະຂາດເຮືອນເພິ່ນຢູ່ໃນກໍບໍ່ເໝືອນເຮືອນເຮົາ ກະທີ່ໃດໃນກໍຍັງຄຸກໃຈໄດ້ເຮືອນເຮົາ ແມ່ອອກເຂົາ. ກໍຕີຕາຍມາກໍຍັງໃຄ່ມາຕາຍທີ່ເຮືອນເຮົານະ ຈັ່ງໃຈແມ່ອອກເຂົາ ຕາຍທີ່ໂຮງຢາກໍບໍ່ໃຄ່ຕາຍລົງ ໃຄ່ປອກເມືອຕາຍທີ່ເຮືອນແກ. ຄຸກໃຈໄດ້ເຮືອນ. ເພາະສະນັ້ນ ເຮືອນໜຶ່ງຫຼັງ ຄົນໜຶ່ງກໍ ລົວໄດ້ຂັດໃຈຫື້ມັນມີ ຂັດໃຈຫື້ມັນເປັນຫື້ໄດ້. ເຮືອນນ້ອຍໃນກໍເປັນເຮືອນເຮົາ ເຮືອນໃຫຍ່ໃນກໍເປັນເຮືອນເຮົາອະ. ບໍ່ມີເຮືອນເຕີ ບໍ່ມີທີ່ຫຼັບຕາ ບໍ່ມີທີ່ຍັ້ງທີ່ນອນເຕີ ແມ່ອອກສັດທາທັງຫຼາຍ ມີກາ 10 ຄັນກໍຕຶກ ມີເຮືອບິນ 100 ຄັນກໍຕຶກອະ ບໍ່ມີທີ່ຫຼັບຕາໄດ້ດີໆ ບໍ່ມີທີ່ນອນໄດ້ດີໆ ບໍ່ມີທີ່ຕາຍໄດ້ດີໆ ນີ້ກໍ ເຮົາຍັງບໍ່ປຽວໃຈເທື່ອ ແມ່ອອກເຂົານະ. ເອົາ ມີກາຫຼາຍນາ ມີລົດ ມີເງິນຄຳຫຼາຍນາ ໃນທີ່ນອນດີໆ ກໍບໍ່ມີ ຍາມເຫື່ອຍຍາມມ່ອຍມາ ຍາມໄປທີ່ໄກມາໃນ ໃຄ່ຫຼັບຕາດີໆ ໃຄ່ນອນດີໆ ລໍ ໃນບໍ່ມີທີ່ຍັ້ງທີ່ນອນໃນກໍ ບໍ່ເຕັມຖ້ວນເທື່ອ. ເພາະສະນັ້ນ ການມີເຮືອນໜຶ່ງຫຼັງ ເຮືອນດີ ເຮືອນໃຫຍ່ ເຮືອນນ້ອຍ ກໍເປັນເຮືອນເຮົານີ້ ເປັນອັນໝັ້ນກຽດ ເປັນທີ່ຍັ້ງທີ່ນອນທີ່ຢູ່. ເໝືອນວ່າເມື່ອເຊົ້ານັ້ນນະ ກໍຕີຕາຍໃນກໍຍັງຄຸກໃຈໄດ້ ໃຄ່ເມືອຕາຍທີ່ເຮືອນແລ້ວ ໃນເມືອ ໃຄ່ເມືອ ໃຄ່ເມືອທີ່ໃນ. ວັນນີ້ໃນກໍຊົມຊື່ນຍິນດີກັບດ້ວຍເຈົ້າສັດທາເຮົາເນາະ ແມ່ອອກນາຍສິນນາງຫຼົງເປັນເກົ້າ ລູກເຕົ້າຕັງເສ້ງຕັງມວນນີ້ ໄດ້ເຮັດເຮືອນໃຫຍ່ເຮືອນຫຼວງ ເຮືອນດີເຮືອນງາມ. ນັງຫືຕີເປັນເຮືອນແກ້ວເຮືອນແສງ ເຮືອນດີເຮືອນວິເສດນີ້ ພະພຸດທະເຈົ້າໄດ້ປັນທຳມະໄວ້ສີ່ຂໍ້ ແມ່ອອກເຂົາ ຮ້ອງວ່າ ຄາລາວາສະທຳສີ່ຂໍ້ ປອງວ່າທຳມະຕາຄົນຢູ່ໃນເຮືອນ. ທຳມະຕາເຮືອນເຕີບໍ່ໃຊ່ ຕາຄົນອັນຢູ່ໃນເຮືອນ ສີ່ຂໍ້. ພໍມີທຳມະສີ່ຂໍ້ນີ້ ເຮືອນໃຫຍ່ກໍກັດເຢັນ ເຮືອນນ້ອຍກໍກັດເຢັນນະ. ພໍທຳມະສີ່ຂໍ້ນີ້ບໍ່ມີ ເຮືອນໃຫຍ່ກໍບໍ່ກັດເຢັນ ເຮືອນນ້ອຍກໍບໍ່ກັດເຢັນນະ ແມ່ອອກເຂົາ. ທຳສີ່ຂໍ້ນີ້ຮ້ອງວ່າ ຄາລາວາສະທຳນີ້ ມີສັງຄ່ອຍໆ. ຂໍ້ໜຶ່ງ ສັດຈະ ສັດຈະປອງວ່າ ຊື່ໃສ. ຄົນໃນຫໍໃນເຮືອນຕີໄດ້ຊື່ໃສຕໍ່ກັນ ພໍ່ແມ່ຕີໄດ້ຊື່ໃສຕໍ່ລູກ ລູກເຕົ້າກໍຊື່ໃສຕໍ່ພໍ່ແມ່ ຜົວກໍຊື່ໃສຕໍ່ເມ ເມກໍຊື່ໃສຕໍ່ຜົວ ບໍ່ຄົດບໍ່ລ້ຽວ ບໍ່ຊຸກບໍ່ເຊື່ອງຊຶ່ງກັນແລະກັນ. ມີສັງກໍອູ້ຈາກັນ ມີເງິນຄຳກໍເອົາແນກັນ ລົວຈອກລົວຈ່າຍອັນໃດກໍບອກແນກັນຊື່ໆ ໃນມີກຳຊື່ໃສຕໍ່ກັນນີ້ ຈະເລີນຂຶ້ນໃຫຍ່ວ່າ ແມ່ອອກສັດທາທັງຫຼາຍ. ອັນນີ້ຂໍ້ທີໜຶ່ງ ຮ້ອງວ່າສັດຈະ. ຂໍ້ທີສອງ ທະມະ ປອງວ່າ ໝໍໄວ້ໃຈ. ຄົນຢູ່ໃນເຮືອນນັ້ນວ່ານັ້ນ ເໝືອນປອກກໍມີເລື່ອງສັບພະເລື່ອງເຂົ້າມາ ອັນຮ້າຍກໍມີ ອັນດີກໍມີ ຍາມຄ້າຍາມຂາຍ ໄດ້ລູ້ກໍມີ ໄດ້ສຸມກໍມີ ໄດ້ມຽດກໍມີ. ລົວໝໍໄວ້ໃຈວ່າ ແມ່ອອກສັດທາທັງຫຼາຍ ນັງຫືຕີບໍ່ຜິດຖຽງກັນ ນັງຫືຕີບໍ່ໄດ້ລູ້ໄດ້ສຸມ ນັງຫືຕີບໍ່ໄດ້ເສົ້າໄດ້ໝອງນີ້ ທະມະ ລົວໝໍໄວ້ໃຈ ລົວໝໍຝຶກໃຈເຮົາວ່າ. ဢၼ်ၼႆႉၶေႃႈတီႈသွင်။ ၶေႃႈတီႈသၢမ် ၶၼ်တိ လူဝ်ႇမီးၵႂၢမ်းဢူတ်းၵၼ်ႈ။ ၵူၼ်းၼႂ်းႁေႃၼႂ်းႁိူၼ်း ယူႇၸွမ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ တေလႆႈဢူတ်းၵၼ်ႈတေႃႇၵၼ်ၼႃႇ။ မိူၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ လိၼ်ႉၵပ်းၶဵဝ်ႈ ယင်းၸၢင်ႈၶူပ်းၵၼ်ၼႃႇ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်၊ မိူၼ်ပွၵ်ႈ ယူႇၸွမ်းၵၼ်မႃး ယင်းၸၢင်ႈၶူပ်းၵၼ်ၼႃႇ။ လိၼ်ႉၵပ်းၶဵဝ်ႈ ယင်းၸၢင်ႈၶူပ်းတိူဝ်ႉသႂ်ႇၵၼ်။ ယူႇၼႂ်းႁိူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ပွၵ်ႈၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈလႆႈဝႃႈႁႅင်းပႆၵေႃႈမီး၊ မိူၼ်ပွၵ်ႈလုၵ်ႈလႆႈဝႃႈႁႅင်းပႆၵေႃႈမီး၊ မိူၼ်ပွၵ်ႈၽူဝ်လႆႈဝႃႈႁႅင်းပႆၵေႃႈမီး၊ မိူၼ်ပွၵ်ႈမေးလႆႈဝႃႈႁႅင်းပႆၵေႃႈမီး။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆၵေႃႈ တေလႆႈမီးၶၼ်တိ မီးၵႂၢမ်းဢူတ်းၵၼ်ႈတေႃႇၵၼ်ဝႃႈ ၸင်ႇတေၸရိူၼ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ ၶေႃႈတီႈသီႇ ၸႃႇၵ ၸွႆႈလိူဝ်ပႅင်ႇပၼ်ၵၼ်ဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဢယေးယႂ်ႇသမ်ၶၼ်ၼႃႇ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ၸွႆႈလိူဝ်ပႅင်ႇပၼ်ၵၼ် ပေႃႈမႄႈၵေႃႈ တေလႆႈၸွႆႈလိူဝ်လုၵ်ႈ၊ လုၵ်ႈၵေႃႈ တေလႆႈၸွႆႈလိူဝ်ပေႃႈမႄႈ၊ ၽူဝ်ၵေႃႈ လႆႈၸွႆႈလိူဝ်မေး၊ မေးၵေႃႈ လႆႈၸွႆႈလိူဝ်ၽူဝ်၊ မီးသင်ၵေႃႈ ပႅင်ႇၵၼ်၊ မီးသင်ၵေႃႈ ပၼ်ၵၼ်၊ ဢမ်ႇသုၵ်ႉဢမ်ႇသိူင်ႇၵၼ်။ ပေႃးယူႇၸွမ်းၵၼ်လၢႆၵူၼ်းၼႃႇ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ လႆႈၼိူဝ်ႉလႆႈပႃမႃးၵေႃႈ မိူၼ်ၵေႃႉၵေႃႈ မေႃသုၵ်ႉမေႃသိူင်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းၼႆၵေႃႈ လႆႈၼိူဝ်ႉမႃးၵေႃႈ ဝႆႉပၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းၵိၼ်။ ဢၼ်ၼႆႉဢမ်ႇၸႂ်ႈလုၵ်ႈႁဝ်းၼႆၵေႃႈ ဢဝ်တၢင်ႇမဵဝ်းပၼ်ၵိၼ် လၵ်ႉသုၵ်ႉလၵ်ႉသိူင်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ မိူၼ်မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးၶေႃးယႃႈမိၼ် မႄႈၼႃႉတပ်းတေႃႇ မႄႈၼႃႉတပ်းတေႃႇ။ လႆႈတေႃႇမႃးၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်မႄႈၼႃႉၵၼ်လူး၊ လုၵ်ႈၶိၼ်ႇၵေႃႈမီး လုၵ်ႈၸွမ်းၽူဝ်ၵေႃႈမီးၼႃႇ။ ပေႃးလုၵ်ႈၶိၼ်ႇႁဝ်းၼႆႉ ဢဝ်ၼိူဝ်ႉတေႃႇသႂ်ႇပၼ်ၵိၼ်လီလီ၊ ဢၼ်ပဵၼ်ၶီႈတေႃႇသမ်ႉ သႂ်ႇဢဝ်ပၼ်လုၵ်ႈၸွမ်းၽူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ မႃးပဵၼ်မႄႈၼႃႉပိူၼ်ႈလူး။ ၵိၼ်လႄႈမႄႈ ဢဝ်လႄႈမႄႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ဝၢၼ်လႄႈမႄႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ တပ်းတေႃႇ၊ ဢဝ်တပ်းတေႃႇပၼ်လုၵ်ႈတိတ်းၽူဝ်၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလုၵ်ႈတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလုၵ်ႈၶိၼ်ႇ။ ပေႃးၼၼ် ၸႃႇၵ ပႅင်ႇပၼ်ၵၼ် မီးသင်ၵေႃႈ ၸွႆႈလိူဝ်ၵၼ်၊ ပႅင်ႇၵၼ်ၵိၼ် ပႅင်ႇၵၼ်ၸႂ်ႉ ပႅင်ႇၵၼ်သွႆ၊ လႆႈတၢင်းၵိၼ်ဝၢၼ်မႃးၵေႃႈ မေႃပႅင်ႇၵၼ် ၶိတ်ႉထိုင်ၵၼ်ၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပဵၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၶႃႇရဝႃႇသထမ်းဝႃႈ ထမ်းၶွင်ၵူၼ်းယူႇၼႂ်းႁိူၼ်းသီႇၶေႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ပေႃးမီးထမ်းသီႇၶေႃႈၼႆႉ ႁိူၼ်းၼွႆႉၼွႆႉၼႆႉ ပဵၼ်တူပ်ႇမုင်းၶႃး ၵေႃႈမီးၵႂၢမ်းသုၵ်းဢႃႉ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးထမ်းသီႇၶေႃႈၼႆႉ ႁိူၼ်းယႂ်ႇႁိူၼ်းလူင်ၼႆၵေႃႈ ၵႂၢမ်းသုၵ်းၵေႃႈဢမ်ႇမီးဢႃႉ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ သီႇၶေႃႈၼႆႉ ႁွင်ႉဝႃႈ ၶႃႇရဝႃႇသထမ်း၊ သတ်ႉၸ တမ ၶၼ်တိ ၸႃႇၵ၊ သိုဝ်ႈသႂ် ဝႆႉၸႂ် ဢူတ်းၸႂ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ပႅင်ႇပၼ်ၵၼ် သီႇၶေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇပၼ် ပေႃႈမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ မႄႈဢွၵ်ႇၼၢႆးသိၼ် ပႃႈၼၢင်းလူင် ပဵၼ်ၵဝ်ႈ လုၵ်ႈတဝ်ႈ လုၵ်ႈလၢၼ်တင်းသဵင်ႈၼေႃႈ ယူႇၸွမ်းၵၼ်ၵေႃႈ ထိုဝ်ဢဝ်ထမ်ႇမ သီႇၶေႃႈၼႆႉ ၽြႃးၸဝ်ႈႁေႃးဝႆႉ ၽြႃးၸဝ်ႈတေႇသၼႃႇဝႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ဢဝ်ၵေႃႉလဵဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶေႃႈတီႈၼိုင်ႈ ၶေႃၸူမ်းၸိုၼ်ႈ ယိၼ်းလီ သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ။ ၶေႃႈတီႈသွင်မႃးၼႆႉၵေႃႈ ဝၼ်းၼႆႉ လႆႈမႃး တၢၼ်းပႆႁႃ ယႃႇတိပီႈၼွင်ႉ ဢၼ်လူႉႁၢႆတၢႆသေပႆၼႆႉ ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းႁိူၼ်းမႂ်ႇႁိူၼ်းလူင် ႁဝ်းလႆႈၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၶဝ်ၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်လီၵၢၼ်ငၢမ်းၸိူဝ်ႉၼိုင်ႈဝႃႈ ၽြႃးၸဝ်ႈတေႇသၼႃႇဝႆႉဝႃႈ ဢတႃႇသိ မေ ဢၵႃႇသိ မေ ယႃႇတိမိတ်ႉတႃႇ သၶႃႇ ၸ မေ ဝႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈၵူၼ်းလႂ် ပေႃးလႆႈၵိၼ်လႆႈတၢၼ်း မၼ်းၼိုၵ်းၶိုၼ်ႈလႆႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉ ဢတႃႇသိ မေ ၼႆႉ လႆႈပၼ်ဢၼ်ၼႆႉၵဝ်ၵၼ်လူး၊ ဢၵႃႇသိ မေ လႆႈႁဵတ်းဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉပၼ်ၵဝ်ၵၼ်လူး၊ သၶႃႇ ၸ မေ ပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵဝ်ၵၼ်လူး၊ ယႃႇတိမိတ်ႉတႃႇ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉပေႃႈမႄႈ ပဵၼ်သႁၢႆၵဝ်ၵၼ်လူး ၼႆႉ ၶဝ်လူႉႁၢႆတၢႆၵႂႃႇလႄႈ ႁဵတ်းတၢင်းသိၼ်တၢင်းဝုၼ် ဢၼ်လႂ်ဢၼ်ၼိုင်ႈ လႆႈၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၶဝ် တၢၼ်းပႆႁႃၶဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇ ပဵၼ်တၢင်းလီၸိူဝ်ႉၼိုင်ႈ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မႄႈဢွၵ်ႇၼၢႆးသိၼ် ပႃႈၼၢင်းလူင်ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁဵတ်းႁိူၼ်းမႂ်ႇ၊ ယႃႇတိပီႈၼွင်ႉ ဢၼ်တၢႆပႆ ပဵၼ်တေႇဝပုတ်ႉ တေႇဝတႃႇၵေႃႈမီး၊ ဢၼ်တၢႆပႆ ၵိူတ်ႇပဵၼ်ၽဵတ်ႇပဵၼ်ၽီၵေႃႈမီးၼႆႉ ပိူၼ်ႈတေၵိၼ်တေတၢၼ်းယႂ်ႇဝႃႈ ယႃႇတိပီႈၼွင်ႉႁဝ်း တေလႆႈတၢၼ်းႁႃႁဝ်းဝႃႈၵေႃႈ ၸူၼ်ၵၼ်မႃး မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ၵူၼ်းတၢႆၵေႃႈ ၸူၼ်ၵၼ်မႃး။ ပေႃးႁဝ်းယင်းၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၶဝ် တၢၼ်းႁႃၶဝ်ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်လႆႈမႃးပၼ်ၵႂၢမ်းပွၼ်းႁဝ်း။ ဢူဝ်း လုၵ်ႈလၢၼ်ႁဝ်း ႁဝ်းတၢႆမႃးယဝ်ႉ ၶဝ်ယင်းၶုၵ်းၸႂ်လႆႈႁဝ်းယူႇလူးၼႆႉ ဢမ်ႇလူမ်ႉသေလၢႆၼႆ ငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈ ဢဝ်ဝႆႉပၼ်ၶဝ်၊ သူၼ်ဝႆႉပၼ်ၶဝ်၊ ႁႆႈဝႆႉပၼ်ၶဝ်၊ ၼႃးဝႆႉပၼ်ၶဝ်၊ သမ်ႇပတ်ႉတိ ၶူဝ်းၶွင် ႁေႃႁိူၼ်းဝႆႉပၼ်ၶဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းတၢႆမႃးယဝ်ႉ ၶဝ်ယင်းၶုၵ်းၸႂ်လႆႈႁဝ်းယူႇလူး။ นี่ขอหื้อลูกหลานตังหลาย โจนกั๋นจ๋ำเริญขึ้นใหญ่หล่อเน้อ ผีก็ปั๋นวาระกำปอน แม่ออกศรัทธาตังหลาย เฮาบ่ได้กิ๋นได้ตาน ได้กึ๊ดเถิงเขา ในเขากั้นมาไป เหมือนปอกต๋ายไปเกิด อึบอึบอยากอยาก ไปเป๋นเผตเป๋นผี ไปถ้าน้ำหยาด ไปถ้านาบุญ ไปหา เฮาได้ตาน บ่กึ๊ดเถิงเขา ในเขาก็หมองใจ๋อะ แม่ออกศรัทธาตังหลาย บ่ป้องบ่หลา อาเสียดายไหน ในเงินคำกั๋นไว้ปั๋นเขา หอเฮือนไว้ปั๋นเขา เตือกสวนไฮ่นาไว้ปั๋นเขา อันไหนก็ไว้ปั๋นเขา ตั๋วเฮาต๋ายมา ปอตุ๊กข์ปอยาก ปอถะนี้เนาะ เขาเฮ็ดตังศีลตังบุญ ก็บ่กึ๊ดเถิงเฮา เอ๊ะ นี่เสียดายหนา นี่ เอา ลูกหลานก็บ่ฮู้จักคุณป้อคุณแม่ นี่ บ่ป้องบ่หลา ขอหื้อจิบ ขอหื้อม้วย ขอหื้อลู่หื้อสุม ในเขาก็บ่ปั๋น บ่ป้องบ่หลา แม่ออกศรัทธาตังหลาย เพราะฉะนั้นในวันมื้อนี้ นี่ เฮาได้มาตานหาญาติปี้น้อง ในก็ เขาเจ้าตังหลาย ได้เกิดเป๋นเทวบุตรเทวดา ในก็ตี้ได้มาจมจื่นยินดี ปั๋นวาระกำปอนเฮา ปอไปตุ๊กข์ไปยาก ในก็ด้วยนาบุญอันนี้ หยาดน้ำไปหา ในก็เขาก็ตี้ได้ป๊นจากตุ๊กข์เถิงสุข เหมือนในธรรมอดีตกำเจ้านั่นน่ะ ในอานิสงส์ของเขานั่นน่ะ แม่ออกศรัทธาตังหลาย อันนี้ก็เป๋นตังดีตังงามของเจ้าศรัทธา ได้ตานหาญาติปี้น้อง อันต๋ายไปนี่ อันนี้เป๋นข้อตี้สอง ก็ขอจมจื่นยินดี ข้อตี้สามมา ในวันนี้ได้ขึ้นเฮือนใหม่ เป๋นเปิงหลวงมัน เป๋นตี้ใหญ่มัน ได้นิมนต์สังฆะมาสูตรมาถอน นิมนต์สังฆะมามังคละสาใส สังเลโล ได้นิมนต์สังฆะ มีป้อก้อนึ่งมาไหว้สา ข้าเฮ็ดเฮือนใหม่ ข้าบ่นิมนต์สังฆะบ่ได้กา ในวะ ปอสูตรถอนออก ข้าบ่ใค่สูตรอะ ข้ากั๋วเฮือนจ๋าง ในวะ กั๋วเฮือนจ๋างก็มี บ่นิมนต์สังฆะบ่ได้อะ ใน นิมนต์สังฆะก็ได้ ก็แต่ว่าเฮาอยู่บ่วุฒิ บ่จ๋ำเริญ สังเลบ่วุฒิ บ่จ๋ำเริญ ใน แม่ออกศรัทธาเฮา เฮาเฮ็ดเฮือนใหม่ ทรายเปิ้นเอาแม่น้ำใหญ่ไหนมาก็บ่ฮู้ ไม้เปิ้นเอาเถินหลวงไหนมาก็บ่ฮู้ หมากหินเปิ้นเอาดอยไหนมาเฮาก็บ่ฮู้ ลางเตื้อก็มีเจ้ามีของ มีผีฮ้าย จอมมาอยู่มาอาศัยก็มีวะ แม่ออกศรัทธาตังหลาย ปอนิมนต์สังฆะมาสูตรมาถอน มาหมักมั่นไว้ ว่าเป๋นเฮือนดีเฮือนงามยาวนี่ หยาดน้ำตำเตาไปหาเขา ก็ก๋ายเป๋นของเฮาอะ เขาเจ้าได้ฮับนาบุญ เขาเจ้าก็ปอกไปเถิน ปอกไปแม่น้ำ ปอกไปสู่ตีนดอยตี้เขาอยู่นั่นน่ะ ปอสังฆะมายาว ในก็เขาเจ้าก็จมจื่นยินดี ปั๋นปอนเฮา โจนกั๋นอยู่เหรอ หื้อวุฒิ หื้อดีงามเหรอ เนี่ย เอาตั๋วอย่างง่ายๆ หื้อป้อแม่ออกศรัทธาหันกำเดียว ฐานะตี้ใดตี้นึ่งก็เหมือนกั๋น เป๋นป่าไม้เป๋นเถินก็ดีเนี่ย ปอคนหลวงมา คนหลวงมาอยู่ คนหลวงมาหมักมั่นปั๋นใน ใผจั่งฮัดหย้าฮัดเต๋า แม่ออกเฮา ใผก็บ่ฮัดหย้าฮัดเต๋าอะ โอ้ เถินนี่คนหลวงเปิ้นมาหมักมั่นไว้ยาวอะ ใผก็บ่ฮัดเมือหย้า ใผก็บ่ฮัดเมือเต๋า หอเฮือนก็เหมือนกั๋น ปอนิมนต์สังฆะเจ้ามาหมักมั่นเป๋นเฮือนดีเฮือนงามยาวนี่ ผีก็บ่ฮัดมาหย้า ผีก็บ่ฮัดมาเต๋า เฮาก็ตี้ได้อยู่วุฒิจ๋ำเริญก๋าตังนั้น ได้มาขึ้นเฮือนใหม่ ได้นิมนต์สังฆะมา และตี้ได้สืบจะต๋า ในก็ สังเลได้สืบจะต๋า ในเหมือนตังว่า เฮาเฮ็ดเฮือนใหม่นี่ เฮาได้ลาภ ปอมีลาภก็จั่งมีเคราะห์ แม่ออกเฮานะ ปอมีลาภก็จั่งมีเคราะห์ มันเป๋นกู่กั๋น มีดีก็มีฮ้าย มีเก่าก็มีใหม่ มีผัวก็มีเมย์ มันเป๋นกู่กั๋น มันหมอมาโจนกั๋นน่ะ เหมือนเขากิ๋นใหญ่ตานหลวง ในก็กั๋วเคราะห์มาหาเขา เขาจึ่งได้ผลิกเคราะห์ไปกำนึ่งนั่นน่ะ นึ่งวันสองวันก็ปอกมาหอมาเฮือนขึ้น อันนี้เป๋น มันมากู่กั๋น สังเลกู่กั๋นเนี่ย สังเลเฮาสืบจะต๋าหื้ออยู่ดีมีสุข หอเฮือนกั๊ดเย็น ต๋ามในธรรมปาตะมีสองก้อป้อเสี่ยว กว่าบวชเป๋นพระฤๅษี ก้อนึ่งซ้ำมันขามบ่ได้ สิกออกมาถามนาเฮือน มาเอาเมย์มีลูก ก้อนึ่งก็เป๋นพระฤๅษีอยู่ในป่า แก่งกำภาวนา ปอได้ฌาน หันเถิงอนาคต หันเถิงวันปายหน้า วันปายหน้าตี้เป๋นสังใน มันเจ้าฮู้ได้ กำนี้บ่เหิงนานใน พระฤๅษีนี่ก็ปอกเข้ามาในบ้านในเมือง ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลายก็โจนกั๋นมาไหว้มาสา ป้อเสี่ยวอันสิกมาเอาเมย์มีลูกนี่ก็โจนปาตึงเมย์ปาตึงลูก กว่าไหว้สาพระฤๅษีป้อเสี่ยว ปอมันไหว้สาเนี่ย พระฤๅษีก็ปั๋นปอนว่า ทีฆายุโก โหตุ หื้อมีอายุยืนยาวเน้อ อันนี้เป๋นเมย์ข้าออนี่ ไหว้สาพระฤๅษีแล เมย์มันไหว้สาเนี่ยก็ พระฤๅษีก็ปั๋นปอน หื้อมีอายุมั่นแก่นยืนยาว อันนี้เป๋นลูกน้อยข้า หื้อไหว้สา ပေႃးဝႆႈသႃ ၽြႃးရႃႇသီသမ်ႉဢမ်ႇပၼ်ပွၼ်း မၼ်းၵေႃႈၶမ်ၸႂ်ဝႃႈ သင်လႄႈဢမ်ႇပၼ်ပွၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်သင်ၶႃႈၼႆႉ ၶႃႈဝႆႈသႃၸဝ်ႈၵေႃႈပၼ်ပွၼ်း မေးၶႃႈဝႆႈသႃၵေႃႈပၼ်ပွၼ်း ဢဝ်လုၵ်ႈၼွႆႉၶႃႈဝႆႈသႃၸဝ်ႈ သင်လႄႈဢမ်ႇပၼ်ပွၼ်းၼႆဝႃႈ။ ၽြႃးရႃႇသီၸင်ႇဝႃႈ ဢေႃႈ တီႈႁဝ်းဢမ်ႇပၼ်ပွၼ်း ဢမ်ႇဝႃႈႁႂ်ႈမီးဢႃႇယုယိုၼ်းယၢဝ်းၼႆႉ ထႅင်ႈ 7 ဝၼ်းၼႆႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉတေတၢႆဢိူဝ်ႈၼႆဝႃႈ။ တေမီးယၵ်ႉမႃးၵိၼ်ဝႃႈ ၼႆႉၶႃႈ။ ယၵ်ႉသမ်ႉလုၵ်ႉလႂ်မႃးၼႆႉ ယၵ်ႉၼႆႉပဵၼ်တပႄးၶွင်ၽယႃးဝေႇသုဝၼ်း ပဵၼ်တဝ်ႈတင်းသီႇ တူၼ်ၼိုင်ႈၼႂ်းတဝ်ႈတင်းသီႇ ႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်ၽယႃးဝေႇသုဝၼ်း။ ၽယႃးဝေႇသုဝၼ်းၸင်ႇပၼ်ဢမ်ႇၼၢတ်ႈ ပၼ်ဢၶုၺ်ႇဢယေး ႁႂ်ႈပႆယပ်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉ ၼႂ်း 7 ဝၼ်းၼႆႉ ပႆယပ်ႉၵိၼ်လႆႈ ပေႃးမိုင်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉယဝ်ႉၵေႃႈ ယပ်ႉၵိၼ်လႆႈၼႆ ပၼ်ဝႆႉ။ မၼ်းၵေႃႈၵၢင်ႈႁဵတ်းၵၢၼ် ပဵၼ်ဝၼ်းပဵၼ်ဝၼ်းဢႃႈ။ ပေႃးလႆႈထိုင် 7 ဝၼ်း မၼ်းၵေႃႈတေၵႂႃႇယပ်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉၵိၼ်ဢႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽြႃးရႃႇသီၸင်ႇပၼ်ပွၼ်း ႁဵတ်းႁိုဝ်လႃႇၼႆ ၽူဝ်မေးၵေႃႈမႆႈၸႂ် ၸူၼ်ၵၼ်ပႆထၢမ်ၽြႃးၸဝ်ႈ။ ၽြႃးၸဝ်ႈၵေႃႈဝႃႈ ပွၵ်ႈၵႃႈႁိူၼ်းလႄႈၼႆဝႃႈ ပွၵ်ႈၵႃႈႁိူၼ်း ၵႂႃႇၼိမူၼ်းသင်ႇၶမႃး သုတ်ႇထမ်းတီႈႁိူၼ်းလႄႈ ၼႂ်း 7 ဝၼ်းၼႆႉ။ သွင်ၵေႃႉၽူဝ်မေးၵေႃႈ ပွၵ်ႈမႃးပၵ်းၼေႃႇၵူၺ်ႈ ၼေႃႇဢွႆႈ ႁဵတ်းႁူဝ်ႉသမၢတ်ႈ မိူၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၶဝ် ၼိမူၼ်းသင်ႇၶမႃး သုတ်ႇထမ်းၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ဝၼ်းထူၼ်ႈၸဵတ်းမႃး ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ပဵၼ်တူၼ်သတဵတ်ႈမႃး သုတ်ႇထမ်းပၼ်။ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈမႃးၼႆႉ ၽၢႆႇၵူၼ်းႁိူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵူၼ်းလူင် ၵူၼ်းယႂ်ႇ သေၼႃး ဢမၢတ်ႈ ၽယႃး ၸဝ်ႈမိူင်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးသဵင်ႈမူတ်းၼႃႇ ၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၽၢႆႇတေႇဝတႃႇၼႆႉၵေႃႈ တဝ်ႈတင်းသီႇ ၽယႃးဢိၼ်း ၽယႃးၽြူမ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးသဵင်ႈမူတ်းၼႃႇ မႃးဝႅတ်ႉလွမ်ႉ။ ယႃႇပေဝႃႈထိုင်ၽြႃးၸဝ်ႈလႃႈ မဵဝ်းသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ဢဝ်ငၢႆႈငၢႆႈ မိူၼ်ၽြႃးၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ ပေႃးၵႂႃႇတီႈလႂ်ၼႆၵေႃႈ ၵူၼ်းလူင်ၵေႃႈ ဝႅတ်ႉလွမ်ႉသဵင်ႈမူတ်းဢႃႈ။ ၵူၼ်းယွၵ်း ၵူၼ်းယႅၵ်ႉ ၵူၼ်းတေႃႇတေႃႇတၢၼ်ႇတၢၼ်ႇ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၶဝ်ႈၸမ်လႆႈ မိူၼ်ၵၼ် ဢၼ်ၼႆႉ ၽြႃးၸဝ်ႈသတဵတ်ႈမႃးၼႆႉ သေၼႃး ဢမၢတ်ႈ ၽယႃး ၸဝ်ႈမိူင်းၵေႃႈမႃး ဝႅတ်ႉလွမ်ႉသဵင်ႈမူတ်း၊ ၽၢႆႇတေႇဝတႃႇၼႆႉၵေႃႈမႃး၊ ၽယႃးဢိၼ်းၵေႃႈမႃး၊ ၽယႃးၽြူမ်ႇၵေႃႈမႃး၊ တဝ်ႈတင်းသီႇၵေႃႈမႃး၊ တေႇဝတႃႇဢၼ်မီးသၵ်ႉယႂ်ႇ မီးယူတ်ႉယႂ်ႇၵေႃႈမႃး ဝႅတ်ႉလွမ်ႉဝႆႉသဵင်ႈသဵင်ႈဢႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ယၵ်ႉတူဝ်ၼႆႉ လႆႈ 7 ဝၼ်း မၼ်းၵေႃႈၵၢင်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်ယဝ်ႉ မၼ်းၵေႃႈလႅၼ်ႈမႃး တေမႃးၵိၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉ။ ပေႃးမႃးၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢသၢင်ႇတပႄးၵၼ်ယဝ်ႉၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ယၵ်ႉတပႄး ပဵၼ်ဢသၢင်ႇၼွႆႉ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈမႃးၸမ်လႆႈ ၵႂႃႇယူႇၼွၵ်ႈပုၼ်ႉၼႆႉ၊ သြႃႇမၼ်းၵေႃႈ မႃးၼင်ႈယူႇၸမ်ၽြႃးၸဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇႁတ်းမႃးၸမ်လႆႈ ၶႂ်ႈယၢၵ်ႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလႆႈၵိၼ်ၼႃႇ ၼႆႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပူၼ်ႉ 7 ဝၼ်းၵႂႃႇ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လွတ်ႈတၢႆ ၼႆႉၶႃႈ။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လွတ်ႈတၢႆ ယူႇမႃးလႆႈ ဢႃႇယုတေႃႇပေႃးထိုင် 120 ပီဝႃႈ။ 120 ပီ ၸင်ႇလႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဢႃႇယုဝတ်ႉထၼၵုမႃႇရဝႃႈ။ ဢႃႇယုလႆႈထိုင် 120 ပီ ၸင်ႇတၢႆ။ ပေႃးသိုပ်ႇၸႃႇတႃႇ ပွၵ်ႈၼၼ်ႉပွၵ်ႈလဵဝ်ၵူၺ်း။ ၶေႃႉဢမ်ႇၸၢင်ႈမႃးၸမ် ၽီႁၢႆႉဢမ်ႇၸၢင်ႈမႃးၸမ်လႆႈၼႆ။ မိူၼ်ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ မဵဝ်းသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ၊ မဵဝ်းၼၢႆးသိၼ် ပႃႈၼၢင်းလူင်ပဵၼ်ၵဝ်ႉ လုၵ်ႈတဝ်ႈတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ပေႃႈမဵဝ်းသတ်ႉထႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးၶိုၼ်ႈႁိူၼ်းမႂ်ႇ ၼိမူၼ်းသင်ႇၶမႃးသိုပ်ႇၸႃႇတႃႇၼႆႉၵေႃႈ မႃးၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈ ဢၼ်တရၢႆး ဢၼ်ဢမ်ႇလီဢမ်ႇငၢမ်းတင်းလၢႆၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁႂ်ႈမႃးၵႂ်ႈမႃးၸမ် ႁေႃႁိူၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းယူႇၵေႃႈ ဝုတ်ႉထိၸမ်ႇရိူၼ်း ၸရိူၼ်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၼႆႉ တင်းတူဝ်ၽြႃးသင်ႇၶၸဝ်ႈ လႆႈမႃးမဵတ်ႉတႃႇၽႃႇၼီႇ ပၼ်ပေႃႈမဵဝ်းသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ ပၼ်ၸဝ်ႈႁိူၼ်း ပၼ်ၵႃႈပီႈၵႃႈၼွင်ႉတင်းသဵင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶေႃ ႁႂ်ႈၵုၼ်းၵႅဝ်ႈၸဝ်ႈသၢမ်ပြၵၢၼ် ၸုင်မႃးပူၵ်းငမ်းၵမ်ႉၸူး တူၼ်တူဝ်ပေႃႈမဵဝ်းသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ မၢႆမီး မဵဝ်းၼၢႆးသိၼ် ပႃႈၼၢင်းလူင်ပဵၼ်ၵဝ်ႉ လုၵ်ႈတဝ်ႈ ယႃႇတိ ပီႈၼွင်ႉ ဝူင်ႇသႃႇ မိတ်ႈသဵဝ်ႇ ဢဵဝ်းဢႃႇ ဢၼ်လႆႈၸူၼ်ၵၼ်မႃး သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ဢဝ်ၼႃးဝုၼ်းမႃးၵမ်ႉမႃးၸူး ႁႂ်ႈလႆႈယူႇႁိူၼ်းလီ ႁႂ်ႈလႆႈယူႇႁိူၼ်းငၢမ်း ႁႂ်ႈလႆႈယူႇႁိူၼ်းမႂ်ႇ ႁႂ်ႈလႆႈယူႇႁိူၼ်းယႂ်ႇ ႁႂ်ႈလႆႈယူႇႁိူၼ်းလူင် ၶႂ်ႈၵိၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈမီးၵိၼ်၊ ၶႂ်ႈတၢၼ်းၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈမီးတၢၼ်း၊ ႁႂ်ႈလႆႈသူမ်ၼင်ႇၵႂၢမ်းမၵ်ႉၵႂၢမ်းပၢတ်ႈထၼႃႇ မိူၼ်ၵၼ် တုၵ်ႉၽူႈတုၵ်ႉၵူၼ်းသေၵမ်းလူၺ်ႈ။ သႃႇ